Iya. Kơ kuai yơh hă? Hă, nê. Nê. Iya. Nê, nê, prong hal lĕ nê. Đơ̆ng ñu ƀă đơ̆ng ƀă mơi lăp ih mơ̆ kĕt ñu wă. Ñu rai ngui đôč. Alah hă, rai ngui jih pơhrăm kơ ñon alah hă. Ih pơthâo ngui nê, mơ̆ lu la pơ nê, kơ ñu ngui jak mĭn. Đi bơl mơ̆n na čareo hia. Lăng mơ̆n na čareo nê, jŏk la ơi pă ak. Ƀu ƀuh čang, ui, mơlơi lĕ ƀu čuh. Čang kơ ñu čuh rê tŏ tơi. Čuh kơ ñu tơ̆ng glai. Ngui đôč, kơ ngui ngui đôč, ngui čang rê gơ̆ bui. Nă kơ thốt nă thâo pă tơ̆ng. Kơ rŭ lă ta han bơla. Nă ñu. Djă rơyuh đuaĭ lĕ bĕ. Tơ rơkơi nai tuă. Ta tĕ hiam drơi jăn ta dŏ ƀuh nă rai yơh. Nơ nă čăp ñu hiam drơi jăn ñu glai pơ Việt Nam nơ. Nơ. Mă ngan. Tơi mă hông hŏ nĕ neh ñu nơ. Nơ nĕ yŏng kơ nơ nơ. Nơ mă hăn pơtâo kơ mĕ, kơ mĕ ñu bĕ nơ. Đi krăp ră kâo nă, kâo ƀu thâo ôh lĕ. Nê, mĕt kluh yơh. Nê, wa hon ñu yơh. Nê, wa kluh ñu yơh. Nê, yơh, tơlel. Yơh, ma hon anŭn. Ơ, ma hon. Nê, nê, nê. Čah la gơ̆m nê. Nê, čah. Djă rai bui čuh pô kơ ñu yơh pô, nê, sĭ pô kơ ñu pô, mơi nê ƀu mơlơi, nê. Sampai kerap. Ya, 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 anu lah, polis ya, anu, nyok lăm, oh, polis, polis, polis. Kơteng lah. Kơteng lăm. Alah, pap rap. Nê, ñu ƀă, kơm lah, ñăm bui nă, kơ ñu kơm lah, mơi Việt Nam ƀơ̆ng, ƀă ñăm Việt Nam lah, pô mi, tơ, ih ƀơ̆ng ñăm bui nă. Yơh, mă mă pă pă. Ñu nă tŏ mơi ñu pơ. Kit wet yơh ră ơi ñu. Ơi yă ñu. Yă, ơi mơi ñu kơ dai. Mơi ơi yă pơdih tơ ñu ih. Ơi yă, ơi la pơdih ñu. Tŏ mơi ñu, tơ klah anŭn ơi ñu anŭn ruă, anai mơ̆n ƀu hmâo nao ôh anŭn. Nê, ƀuh ƀă hă ƀĭ bir nê ĕč nê. Kơ glông ƀĭ ƀuh ƀă tơi. Ơ, yơh, ñu tơ̆ng ăm nui. Ăm lĕ đuĭ nă, tơl. Ơ. Nê, kơ ñu pleh hla. Ê, mơ̆ng pleh bring tih nă anŭn. Hla ƀâo. Krăng yă tê ia mŭt hă. Ia mŭt tơm tih nê lah. Nê. Ăn nê nê. Kơ mi hơi, kơ mi hơi, kơ tih năng anai. Ră anai tĕnh hơi. Tĕnh gŭt rơp anai. Nă, ngă ngui kĕt kơ ia gŭt nê soh. Nê. Nê, tơi, tơi, hơi, nê. Nê, năn ñu nê. Triệt tơi. Ơ, triệt lah. Nê, nă, nê lang yơh, nê, đĭ, nê, si, nê, yơh, nê. Lĕ čai kơ, năn lĕ. Lĕ? Čai. Ơ, čai. Čai, čai, thôi. Tơl ngim lan ƀơi anŭn. Anŭn hă. Anŭn hơi anai. Anŭn hơi anai. Nê, ling nă mêu. Má nó cô cọ thì có kịp thì cọ phải con nó về nó Lăng mơi năng. Hơi. Ñu lăng, lăng tơp, lăng tơp, klao klĭ, hơi, ƀuh ta. Mă, ih hơget mă? Hă? Hơget anŭn? Papa. Anŭn, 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 anŭn. Hơget anŭn, anŭn? Anŭn, đih anŭn, hơget anŭn? What is that? Mă, tell mommy. Hơget anŭn? Hơget anŭn? Play-Doh. Play-Doh. Ơ, yơh, yơh, anŭn yơh. Ơ. Ñu hra truh anai, anai. Mơ̆ng plei, plei Bring tih tih. Anai, ơi, anai. Ča, klông ră ia hă git. Anŭn, anai, anai. Klông ră git, anŭn, anai, pă. Klông anai, đôč anai. Hă? Ya, pơpă mơi, ơi, anai lĕ, mĕt amprơ pơpă tui, mĕt tih pă boh, ñu pă tui, ñu rĕ. Wah. Pă boh, mơi rung anai. Ơ, ñu rĕ yơh. Anai mă ngăn anai, mă. Mă ngăn anai, anai, mă, anai. Anai, mă ngăn, mă ngăn. Mă ngăn. Mă ngăn. mă ngăn, mă, yơh. Mă ngăn, mă ngăn mơi yơh. Lăng mơnă. Lăng anai, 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 pơi, prai, tơngah pung, sing tih hă blang. Quỳ có đủ về. Bang cụ thể. Tầm 10 như chắc mai. Tơi Hung. Hơjan prŏng kơ ñu mơi kơ thâo rai, lim pĭn. Năp tap. Anŭn. Git mơ̆n, rai, rai, tơlơi khan jăt. Jăt khan tơlơi greh tơlơi ta. Jăt pŭ, pŏk ta. Kơnče ñăm hơjan anai. Anŭn. Lĕ mơ̆ yơh mơ̆n. Tơm đe anai kơ pô, čô pô, čô čĕ pô. Ngui anai kơ mơ̆ thâo gah. Jăt, čăn lĕ kơ anai ta. Anŭn lĕ. Anai gơ̆ săp tui. Hiăp bă. Yơh. Čĕ kơ. Thâo ră rai ta khan, yơh. Yơh, bă. Anai, tui ñu ôm anai, anŭn, anai, anai. Quay, quay, quay. Quay tăng jaba pơtih kơ. Quay. Čuh, pui yơ̆ng. Bruă ñăm anai. Arăng lĕ, mơ̆ng plei Bring, bruă ñăm anai lĕ. Pơpă mơi, dih rĕ mơ̆n dơ̆ng. Anŭn, anŭn, pơ lăm sang. Ñu pơ lăm sang. Čăm anai, čăm čung wă, čăm rơmet ƀơ̆ng huă wă, čăm wă. Ang klơi anai pah sĭ anai, ta čoh čăm čung koh. Anai čung koh kơlang anai dah. Bắt đầu nhậu. Anai, anai, yang tơi anai, mŭk, mŭk, anai. Mă đăp ih kơnh čah lơ lu anŭn, kơnh kơp boh boh lu anŭn tơkai. Mă ih kơnh mă. Hiăp bă. Hŏp. Hơi thang glĕ yua sơriêng thang hŏp. Sơdah hung rơčăt sơriêng anai. Riêng boh al sơnai. Glĕ tơră, glĕ ƀơ̆ng hă. Ñăm čăt lĕ anai. Rơčăt sơriêng, bra, anai. Hăng klơi tơ sơriêng. Sơriêng. Tơbiă, biă kơ ñu hơ̆k, ñu mi tơm tơgrem hă. Đa đa lol ñu mơ̆n. Nah, mơ̆n jơlĕ, kơ ñu anai mơ̆n. Anai, ñu anai, anai, tong, hơlăng, hơrŭt sŏk anai, anai. Pơkơrah kơ git, jih pơdih mơ̆ wĭ. Anai, pơkơrah, kơrah tŭm anai, bui mơhŭng anai, bui prŏng ñim wĭ. Ala, mơsŭ ñu anŭn, ta ƀuh wă, anai, yap ta tơ̆ng ƀơ̆ng huă wă, anai. Anai, mơ̆ tơ rơmet. Sirgoh lăng, cak goh kơ anai. Yeh. Anŭn ngai pơtah ñu ƀă anŭn. Ih, dong anŭn, hyu anŭn abih, tơl tui ană mơ̆, abih čih, abih čih, abih mơ̆n hui hiê anŭn. Ană pă ñu, kâo hơdơi pơteng kâo. Yơh ơi. Yơh ơi. Sang anai. Anai. Hiăp ƀă? Ih, nong pete baru nah. Nong pohon, nong perang. Perang. Tŏng lah yeh dăng măng yeh dăng phĕch tong. Dăm, mă. Mă, ta, ê. Mă pă tih. Yă pă tih. Nê, mơi pih mă pă nơ̆ng gĕt. Mơi čang mơi, čang mă an, dê, nê. Yua kơ ñu glaĭ ngui, tơdah hiam grê mơi ngui hnam mơi čang dŏ bŏk glaĭ nanao hiam grê, ê, tê brơi čih dŏ bŏk glaĭ. Ê, čang kơ mă el dơ̆ng, la tih dơ̆ng glaĭ, ngui dơ̆ng. Nê, mă tŭ mă kĕt apa nong mă ngui jep nai, ƀuh ƀă kasal, ôh, ƀuh ƀă, ôh, kĕt kĕt, ôh, tŭ mơ̆n tơlah. Ơ, ƀă ơi. Nê, nê. Hung nê, dua mê, dua kĕt nê. Nê, nê, jing kơ mê mă, jing jek. Ti nguyên mah ah pikir hơ, ti nguyên mah ah pikir mah nê. Kong kong bơnun kong kong bơnun kong. Kong kua phim, kong kua phim jing bơkai ih bơhiăp lơi. Krong nê kơ bơng. Dua hung kơ biă jia. Kơ ră, mơ̆ el, hă. Kơ thŏk răn. Nê, nê, mơ̆n kâo, nê, nê, kian. Nê, dơ̆ng, nê, pơtâo, nê, biă. Nê, dơ̆ng lu, hă thâo ƀă, nê, nê, mah rơ nô, nê, hă. Ƀu wa jên wơ̆n. Lah nê, wa ñu wĭ, wa, nê, wa ñu ñu. Nê wa wat nê hă. Ƀuh kơ nô, đu tơ hlâo nô, ƀuh nô. Đu hă. Nê, nê wên. Pơpă nê wên nô, wah. Nê. Bơră bơmĭ mơ̆ el, nê, nê wên hă. Tơ atăng krah. Nê, kơ čang mơhiăp nê. Kơ nă. Kơ hiăp nê, kơ mơ̆n. Mơ̆ng lơr nê. Ơi yă, hung hôp kơ dơ̆ng kơ nai teh kơ. Teh kơ an bui nê. Nê yơh dôm dŭ nung jua yang dih rai, mui koh kơ nê. Rơnê bơlah, lăk amai tơ čang ƀơ̆ng huă nê lah. Mơ̆ng nê lah. Nă ră thâo brơi, yak pơthâo kơ răn. Tơdah phim nă kruh dih kơ jơlăng. Lah ñu ngă, ñu ngă an dŏ nê. Jơlăng ƀă, mơ̆n nă. Yua kơ pô ƀă jing ñu pơdih ñu. Ô, jing kâo tơha, tơha đôč đôč. Yua kơ đôč đôč. Ô, yua kơ ñu. Ô, kâo hiăp ñu, kâo ta tê. Pô pơdih, năp pơdih, jơlăng kơ. Mơ̆ng yua kơ, bĭ mă kơ, hung hôp, kơ yă. Kơ nê hua ñu rai tôm. Nê gom mă, nê gah. An nă mĕ ñu, kơ pô hă kơ glăk kơ ñu pă dơ̆ng. Ñu nă, kơ ră thâo dih nŭn, lăng. Lăng kơ nŭn joi ră, mui ngor. Kơ ñu kơ bê lô mơ̆n, ñu bơ̆ mơ̆n wă. Nă pă ră. Jai mơ̆ wă. Ngan, hiam. Đây, đây, đây. Nang, nang. Mơ tŭt yơm bơi. Tŭt dơ̆ng tơlă wơ̆t, tơlă wơ̆t. Nă, nă. Ep lăng bŏ gre bơi. Bŏ yua đe, bŏ yua đe nê. Kông tanah nê. Ep dơ̆ng wơ̆t, dơ̆ng wơ̆t gre tơdang. Nê, ba ñu kuai đen. Nê, ma hăn biên hmua, ma hmua, ră nao ma gitu. Nê, ñu hiăp dek lah, ñu ba. Ñu nê nang, ră anai jing kơ ta ƀuh yang tơi dua lah mơ̆ng plơi Preng tơdih, pơ Việt Nam ta nê mơ̆ng plơi Preng. Rai ngui kơ dơ ai kơ pơ sau nê. Jing ta ƀuh mơ̆ an tơglĕ pơ nê. Yua kơ ƀing băng nai lu ta lĕ na ta ƀuh ƀô̆ ta. Yua jing min na pơkĕ pơčăng mơ ta ngă tơi tơi. Dơ ai tơi yong. Rôh ƀô̆ mơ̆ glĕ nê, dơ ai yă ñu glĕ nê, nê jing mơ ngui. Ơi, pơtơi anai, ơi anai. Pia hiăp pia, Pak. Hiăp pia. Ơ, Hưng. Em ƀă ƀô̆ ơi bĕ. Hăn? Ƀô̆ ơi ta ñu pơgê anŭn. Yua mơi rê anai mơak jăk tăm mơi rê ngui. Ƀu nĕ čô kơ čăp ñu glĕ. Weh sang amĭ sang ama. Mơi ngui rê wĭ ngot mơi rê anai mơak jăk mơ̆ng plei Breng ta tih alu dah lu anai. Rê tơm mơi, gu mơi dơi, gu yŏng dơi tih. Gu ơi tih. Mơi rê goh ha rê anai. Či tah mơi ngui mơak ñu. Čăp ñu dŏ hiam čang tơi grê jan. Či dŏ pơ tih nĕ. Mơi tơ rơngot anai čang tơ. Kơm čĕ la bat na lei. Na tơm ah, na. Blang ma linh rô lĕ, ma đơi rô lĕ. Hăt ngă lung nun. Kon lĕ ti kơ. Sa lăng lĕ brăt, ih, bơnô. Ta pơnia phak ni yap mă. Bang ma ta lô, dia kah tơnă, ta kơ. Ơ, năk lah, dia năk jih. Bơlŭ, bang ma. Kah ma, ma. Kơ jih wa pi. Ơ, năk bang, bang tui, tui, hă. Năk bang, pi tui, năk bang. Bang ta lô, ti hai bang. Bang ma, dia ngan, ta mơi, ta mơi. Tui yă, tui ba, anai, anai. Anai, anai. Ơ, ñu čăk bang ơi, ƀing ơi hiu ñu nă. Anai kơ mơi, anai bang kơ ƀing, kơ ñu ngă kơ ƀing găn. A, mi an, lăng mă bang ơi. Lăng mă, mi an. Pĕč ƀiă ôh. Pĕč nă. Dơ̆ng kơ ñu, kơ ñu pơkră. Dơ̆ng, nit nă, kơ ñu hrô rit dah ma ni. Tơm ti yit ruă pơpăl, pơpăl, pơpăl. Sô ñu rê ngôi biă jô. Pơpă, yit tơ yă tê ta. Ơ, mi an, pĕč nă ma. Kơ anh thôi, ñu klai ngôi. Kơ ñu ngă lơ̆k a. Đung hung lơ̆k a, mlam. Mlam, mlam, mlam. Yă, rai kơ bui ñu ƀen ngă kơ ƀing găn. Rŏ mơi thâo ngă, kơ ñu ngă pô, kơ ñu soh anai lĕ. Yă kơ ƀing, kơ yă mih anai. Đây kơ mẹ, mẹ ai kơ hăng. Ê, là nó bia, là bia. Nă, mă ih biă mơnô pŏk pah hă ôn. Ơ, ƀing yă nun. Pah pah. Nă, yă nă pơpŏk pah nê, nê. Tơdang rơčim mêm. Čang pŭk čih pơtih, nă mơi, nă pơng kơ kâo, nă mă pơng kuĕ, mă rơdren, mă ih, mă. Tah nă tah. Nă čim pi nă. Kơ ñu thâo ngă, anŭn ñu hiam, kơ ñu ngă hiam. Ngă hiam, pơng. Kơm yă nă, kơ čŏk, kơ čŏk. Nê, nê, pơ anai nê đah kơi ñu kơ pai. Kơ ñu djă rai kơ pai gih kơ ñu. Tăng klem mă mă kuai nê, kâo kuai tăng. Lăng mơi. Kuai, kuai nê, yă hung nê la, nê la. Yă hung, yă hôp nê la, nê la. Lăng Nê, yŭk nê. Lăng nô, lăng yă hung. Lah arăng lĕ, arăng yă win ñu pai. Rim ri nê, yă ngui arăng ngui. Mă lah, mă pai yă jiu nôi, mă jiu yă. An kơ hai. Anai tañ wai. Ni kâo, kâo nă ñăm mă hmâo yă gĭt brơi ih ôh. Hă? Hmâo gĭt. Apa ñu mơ̆ng ĕt? Kâo ƀu thâo. Mơ̆ng yơh, yăm dơi tơ ai pô ta, nơ nơ kơ ai kơ. Čung bơ nơ kơ hiăp čung bơ nơ, yă wĕn ñu ai ñu pai ki nơ nơ, pai ki nơ nơ. Pai, pai. Đời dạ, đi về mà, yă ôn từ từ. Về bên đó, về lặng, về lặng. Ñu pai, ta hăp. Yă, ñu mă đa rê ngui mă ak nai wă. Rê nai, ak, ñu pai nai, tŏk tơ̆ng mơ̆ng nai. Nai, ngui nai, čăp rê wăn. Nai, ngui nai, rê wăn, nai, jing mă lŭč. Mơ̆ anai, kơ̆m hiam bĕ jăn, mơ̆ anăp kơ jăm čeh rê, ñu klă kơ. Mơ̆ anai ngui dong. Ñu mơ̆ ƀă. Mơ̆ anai mơ̆. Mơ̆ tơlơi kit kăt. Ai. Kơ̆m čeh rê. Ñu quay vòng rọc là có cục nhạc nhạc chả ông lên. Ñu, có cục nhạc lên. Ñu. Nai mơ̆, ñu pai jơmih, kơ ñu ngă brơi nai. Ală nai, jơmih pi ôm, jăn nai. Ba ră čing, ba ră. Bui. Kơtang lĕ. Lač hung nai, nai, mơ̆ ƀơ̆ng yua, năm bui hung ja rai, bui prong. Yă mih ñu tôm kĕp ñu nai. Gu ƀing gu git nơ, gu ñu blơi ba mơ̆ dih. Mơ̆ nơ ƀơ̆ng hlah ñu gu ñu ih ba. Kơ nă kơ dơ̆ng, nă pơgê dơ̆ng. Pơgê dơ̆ng, ñu pơgê. Hlah ih ta. Ih ta. Tơmăn wơ. Năn nă. Ră ră tŭm wai, tŭm kơ ƀơ̆ng al ƀơ̆ng sang. Thâo ră ruai, nơ tŭng mơ̆, ñu pai ƀă, nơ. Tŭng mơ̆. Mĭn kơ lŭn, mĭn lŭn, lĕ ƀai kơ ƀă, nơ. Năt, năt, biă. Năt, năt. Năt, năt. Yă, kăt. Lăm mă tip, mă, mă tip, mă, nơ, dua. Ôi, ngă, ngă tiu. Klâo. Sara, sang, Pă. Sara, sang, Pă, nun. Ma, Sara. Nun. Nơ, chị wa pur wa. Tơnap, tơnap wa. Lah, wa. Ala nă nơ ƀu thâo kăn mă. Yă, mơnă lăng, hơnă ngă, mă u. Nơm ƀă ha. Wa, hung mă u. Nơm ƀă. Yă, ñu hông kơ, hông kơ wa. Ñu chỉ tơlơi ngui ƀơi dih anai. Ƀơi dih. Hơlăng anai, ơi, anai, hơlăng, ơi, mơ̆ kơ u anai. Ai anai. Pai anai, anai. Anai, anai. Ai, kâo ñŭm anai, kâo ñŭm thong wĕ. Kâo ñŭm anai. Kâo ñŭm anai. Kâo ñŭm anai. Nè. Pir nè. Nè, kâo ngui kâo nè. Nè, mơ̆n nè, mơ̆ plek pĕk ma. Mai jong nè. Pĕk jong, ih hai. Jong mơ̆ plek ma, kru, ih lai nè. Nă iu. Čăk tâo lăng dơ̆ng, čăk tâo lăng. Ƀă tâo lăng, lăng thua, ƀă đuaĭ, ƀă đa, lăng đa, lăng lĕ lĕ. Belum ya. Dia ya nih timun. Hei. Ñum ya kira. Lu nă tôi nă thok ta gu nun sa. Pregnant sa. Kira ya bu. Nă ta pơk ta pơk mi. Sao. Bing git nă mơ̆n. Dân yo bing git nă. Bing chua. Mă. Nă, nă bing git đă. Yo. Lu kua ñin bak rang. Yo. Klep anai ak Klep anai ak we. Mă. Hă?